डुग्गर विरसा फेसबुक पेजा पर आने आह्ले प्रोग्राम इक मलाटी च दोस्तो, हैप्पी जसरोटिया तुंʼदा मता मता सुआगत करदा ऐ, मता मता मल्हार करदा ऐ। ते गल्ल एह् ऐ भई अज्ज तुहानू अस इक मलाटी च ऐसी शख्सियत कन्नै मलान जा करने आं भई, जिʼनें आपूं 20-25 साल दा जेह्ड़े लोकें कन्नै मलाटी करियै तुंʼदे रूबरू होंदे रौंह्दे न, ते जे डोगरी भाशा गी, डोगरी मां बोली गी थुआढ़े लोकें तक, घर घर जाइयै, ग्रां ग्रां तक पजाने दा जे कुसै गी श्रेय जंदा ऐ, ते ओह् इस शख्सियत गी जंदा ऐ। ते मतियां में बझारतां निं पांदा। ते आओ, तुहानू मलाने आं अज्ज दी साढ़ी शख्सियत, साढ़ी अज्ज इक मलाटी दी, श्री प्रवीण शर्मा हुंदे कन्नै। प्रवीण जी, केह् हाल ऐ तुंʼदा? मता मता धन्नवाद हैप्पी जी। और कसीदे मते बने न, पर इन्ना कुछ करी निं सकेआ अज्ज तक, जिन्ना दिला च सोच रक्खी दी ऐ, पर डोगरी वास्तै किश कीता जा। सचमुच अजें ते स्हेई मैह्ने दिक्खेआ जा ते कक्ख निं, सिर्फ गल्लें दी खट्टी गै। ओह् गल्लें दी खट्टी गै चला दी। क्या बात है, एह् थुआढ़ा ह्यूमिलिटी ऐ भई तुस इʼयै जेही गल्ल करा दे ओ। लेकिन कदूं, किʼयां एह् सफर शुरू होआ ते कदूं लग्गा भई में डोगरी ताईं किश करी सकना जां डोगरी भाशा गी में अग्गें बधाई सकना, कदूं लग्गेआ, मसूस होआ? इक सच्ची घटना में दस्सना तुहानू कि बचपन च बड़ा शतूना जेहा मेरा सुभाऽ हा। जी, जी। ते घर दे बिच मेरी दादी ने मेरे कन्नै बड़ा हिरख प्रेम बी ऐ ही। ते दादी गी ओह् बच्चे बड़े पसंद औंदे जेह्ड़े शरारती होन, खास करियै दादियें गी ओह् बच्चे बड़े पसंद औने। जी। ते जिसलै में शरारत करना ते कोई छप्पियै ते दादी दी गोदी च पौना, ते दादी ने इक गल्ल आखनी, "ऐ पुत्तरा, तूं बड्डे होइयै कक्ख निं करना, छड़ी गल्लें दी खट्टी खानी ऐ।" वाह। इद्धरा उद्धरा दियां गल्लां करनियां ते उʼनेंगी पलेचा पाई ओड़ना। उʼनें, "ऐ पुत्तरा, तूं कक्ख निं करना, ते बड्डे होइयै सिर्फ तूं गल्लें दी खट्टी खानी ऐ।" ते ओह् गल्लें दी खट्टी दा मिगी उल्लै पता लग्गेआ भई गल्लें दी खट्टी होंदी केह् ऐ। जी, जी। जिसलै में अजें कालेज पढ़दा हा, ते कालेज पढ़दे पढ़दे नेचर उʼऐ लेई ही साढ़ी, गल्लबात करनी उʼऐ, पंज सत्त दोस्त बौह्ने कुतै ग्राउंड दे बिच ते गप्पां सुट्टनियां शैल बनाइयै। ओह् देसी ग्राईं गप्प चलनी। जी। ते साढ़े कुलदीप सिंह जंदराहिया होर हे, अच्छा। ओह् बी साढ़े प्रोफेसर होंदे रेह्, जी, डोगरी दे। बड़े मन्ने दे ओह्, हां जी, हां जी, समझो, बड़ा नांऽ ऐ। इतिहासकार न और लेखक बी हैन, जी। और बड़े सारे उʼनें ड्रामे बी कीते दे। इक बारी मेरे कन्नै ओह् आखन लगे, "पुत्तरा, तूं बड़ियां गल्लां करना, जी। चल, तुगी स्टेज पर चाढ़ना।" कुतै प्रोग्राम हा इक, अच्छा। उस स्टेज पर उʼनें मिगी चाढ़ी ओड़ेआ, अहें, "चल, बोल इत्थै किश।" जी, जी। में पुच्छेआ, में आखेआ, "टापिक केह् ऐ?" अहें, "जो तेरे मना दी भड़ास ऐ, कड्ढी ओड़।" 2 मिंट दा टाइम दित्ता। तो में 2 मिंट दे, जिसलै माइक मेरे हत्था च आया ते में लगी पेआ बोलन। अच्छा। गल्लां इद्धरा दियां उद्धर ते उद्धरा दियां इद्धर, ते सारे चुप्प चपीते होइयै सुना दे। 15-20 मिंट होई गे गल्ल करदे, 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 ते फिर बाद च में उंʼदे आह्ली बक्खी दिक्खेआ, में आखेआ, "जी बस।" उʼनें फिर आखेआ, "आई जा पुत्तरा थल्लै।" जिसलै आया, अहें, "तेरे कोल भंडार इन्ना ऐ, अच्छा। तूं एह् क्यों निं इसी कुतै अच्छे प्लेटफार्म पे इस्तेमाल करै?" में आखेआ, "जी, मिगी ते औंदा कक्ख निं, में इʼयै गल्लें दी खट्टी ऐ।" उʼनें आखेआ, "पुत्तरा, इʼयै गल्लें दी खट्टी, खट्टी बी खुआंदी ऐ।" फिर उʼनें मिगी रेडियो च, अच्छा, प्राइमरी, अपने युववाणी च मिगी इंट्रोड्यूस कराया। अच्छा। युववाणी च थोह्ड़े बहुत निक्के मुट्टे प्ले करदे रेह् ते थोह्ड़े बहुत पैसे बी औंदे। स्टूडेंट जिसलै लाइफ होंदी ते उसलै बंदे गी दो चार पैसे हत्थै पर तली पर आई जान ते ओह् सुन्ने पर सुहागा होंदा। बिल्कुल। तो जिसलै पैह्ली बारी मिगी चैक मिलेआ ते में चैक दिक्खेआ, भाई, 271 रपेऽ दा चैक। अच्छा। बड़ा खुश होएआ। बʼरा 1900, मेरा 85-86 दा। जी, जी। तो जिसलै ओह् 86 जां 87 दा कोई इʼयै होना, जिसलै पैह्ली बारी चैक हत्था च आया ते ओह् दिक्खियै ते बड़ा खुश होआ। उसलै ते लोकें दी तनखाह् बी, मेरे ख्याल च, 2-2 ज्हार कोला थल्लै गै, 1200-1300 रपेऽ तनखाह् होंदी ही, ते मिगी चैक थ्होएआ। जी, जी। में चैक चुक्केआ ते दादी दी गोदी च पाया। ते उʼनें आखन लगी, "एह् केह् ऐ पुत्तरा?" में आखेआ, "उʼऐ गल्लें दी खट्टी जेह्ड़ी तुसें आशीर्वाद दित्ता, अज्ज पैह्ली बारी खाई आया गल्लें दी खट्टी।" वाह, वाह। ते सचमुच उत्थुआं गै सफर चली पेआ हून गल्लें खट्टी दा। जी, जी, जी। ते फिरी एह् ते थुआढ़ा रेडियो पर थुआढ़ा ओह् शुरू होई गेआ, फिरी टीवी पर थुआढ़ा किʼयां आना होएआ चैनलें राहें? ओह् किʼयां? एक्चुअली, जिन्ना चिर ते मेरी पढ़ाई चलदी रेही, जी। इन्ना चिर उसलै रेडियो दा गै प्रचलन हा जैदा, ते रेडियो दे बिच असें छोटी-छोटी स्किट होंदी ही 15 मिंट दी, ओह्दे बिच करना। कदें मेरी पसंद इक प्रोग्राम औंदा, ओह् उसी होस्ट करना। निक्के मुट्टे होस्ट प्रोग्राम लभदे रौंह्दे हे। ते ओह्दे बाद च फिर आस्ता, आस्ता, आस्ता रेडियो दा रुझान घटन लग्गेआ, लोक जैदा टीवी शीवी आई गे। जी। टीवी आए ते मिगी लगदा भई दूरदर्शन ते जैदा उत्थै ते नेईं, पर कल्चर अकैडमी कन्नै जुड़दे रौंह्दे हे, बिच करदे रेह्। पर प्राइवेट चैनल साढ़ा जम्मू दे बिच हा, जेके चैनल। जी। जेके चैनल आह्लें मिगी इक बारी बुलाया भई असें डोगरी न्यूज शुरू करनी ऐ। ते में जिसलै गेआ उत्थै ते 10-15 दिन में जंदा रेहा, मिगी कोई समझ निं आवै भई कदूं शुरू होना, कदूं नेईं। फिर आस्ता आस्ता में इक अद्धी स्टोरी बनाई ते स्टोरी दे बाद मेरे दमाग च आया कि मते सारे लोक जेह्ड़े न, शैह्रें दे उप्पर स्टोरियां बनांदे न, जी। कोई ग्राइयें दी कोई सुध निं लैंदा। ते में इक दिन साढ़े चौधरी साहब कन्नै गल्ल कीती, में आखेआ, "जी, सारे लोक इत्थै शैह्रें दी डाक्यूमेंट्री बनांदे न, मिगी कोई ग्रां दी डाक्यूमेंट्री।" उʼनें आखेआ, "जा, बनाई लेइयै।" ते मिगी लगदा कि टाइम बी कोई इʼयां दपैह्री जेही दा टाइम हा ते मेरे दमाका च इʼयां मूड माता जी, में आखेआ, "चलो जी, कुतै ग्रां।" अच्छा। ते माइक चुक्केआ, कैमरामैन लेआ ते में चली पेआ ते रस्ते च में सोचेआ, "जां कुत्थै?" फिर मेरे दमाका च आया, भई मेरा इक दोस्त ऐ, ओह्, में उसी फोन कीता, बडोड़ी दा। अच्छा। में फोन कीता उसी, बलकार सिंह ओह्दा नांऽ ऐ। में, "बलकार सिंह जी, में थुआढ़े ग्रां आवा ना, कोई इक निक्की जेही डाक्यूमेंट्री करनी ऐ।" उन्न आखेआ, "महाराज, कदें आओ ते सेही साढ़े ग्रां।" जिसलै उʼनें शब्द बोलेआ, "कदें आओ ते सेही साढ़े ग्रां", ते मेरा दमाकै च ग्रां दा प्रोग्राम दा जेह्ड़ा नांऽ टाइटल आई गेआ, "कदें आओ साढ़े ग्रां।" जी, जी। ते उंʼदे ग्रां गे ते इʼयां दो चार इंटरेक्शन होइयां ते बाद च थोह्ड़ा हारा फोक सांग, जेह्ड़ियां जनानियां साढ़े लोक गीत गांदियां न, ओह् पाइयां। ते जिसलै में लेइयै गेआ ते चौधरी साहब ने दिक्खेआ, उʼनें आखेआ, "महाराज, इसे हून एडिट करो ते हूनै चलाओ।" फिर ओह् इक सीरीज चली पेई, हफ्ते दे दो प्रोग्राम देन लगा, फिर आस्ता आस्ता हफ्ते च बी करदे रेह्। ते ओह् लगभग, मतलब, 15-20 साल दा सफर अजें तक्कर चला दा, लोक पसंद करदे न। ओह्दे बिच जरूरी निं ऐ कि पैह्लें ते अस जम्मू दे लागै बागै दे ग्रां गै जंदे हे, जी। फिर बाद च जिʼयां जिʼयां साढ़ा एह् चैनल सैटेलाइट होएआ ते में दूर तक्कर बी गेआ। में डोडा, उधमपुर, किश्तवाड़, अच्छा। उत्त मरमत तक्कर जेह्ड़े प्हाड़ी ऐ, उस प्हाड़ी तक्कर पैदल बी सफर कीता। अपने डुड्डू बसंतगढ़ आह्ली साइड गे, क्रिमची मानसर आह्ली साइड गे, बड़ी दूर तक्कर, रियासी दे अग्गें सलाल ते कोला उप्पर बी इक ग्रांऽ ऐ, इद्धरा पुंछ रजौरी आह्ली साइड चली गे, बड़े इलाके च मतलब दौड़ लग्गी रेही और लोकें दा प्यार मिलदा रेहा। ते प्रवीण जी, जिसलै तुस ग्राएं च जंदे रेह् ओ ते नैचुरली तुस बड़ी दूर दूर गे, पैदल बी गे होगे और उत्थूं दा इतिहास बी दिक्खेआ तुसें, उत्थूं दियां साढ़ियां पराने मंदर बी दिक्खे, उत्थूं दा कल्चर बी दिक्खेआ, विरसा बी दिक्खेआ उत्थूं दा बी, कदेह् जेह् लोक हैन। कदें कोई ऐसी घटना होई होऐ भी जेह्दे कन्नै इʼयां तुहानू लग्गेआ होऐ भी यार, अज्ज मेरा जेह्ड़ा इत्थै आना हा ना, ओह् सफल होई गेआ और वाकई में डोगरी वास्तै किश कीता ऐ, ओह् कोई ऐसा लम्हा जेह्ड़ा साढ़े लोकें कन्नै तुस सांझा करना चाहो? हैप्पी जी, एक्चुअली अगर दिक्खेआ जा ना, अज्ज डोगरी बची दी ते साढ़े ग्राएं च गै। शैह्रें च ते साढ़ी भाशा बी प्यूंद होई गेदी ऐ। जिʼयां बूह्टा किसा दा लाओ ते बाद च प्यूंद पाइयै माल्टा बनाई लैंदे न। ते साढ़ी भाशा सचमुच इन्नी सुरीली, इन्नी मिट्ठी, मिश्री दे सुतुल्ल जिसी सम्मान मिले दा, पर लोक अजकल ओह्दे च मिश्री च खट्यास पा दे न। अपनी भाशा गी खालस निं रौह्न देआ करदे। इन्नी प्यारी डोगरी ऐ, जिसलै मुंहा पर जेह्ड़ा बोलदा, फबदा, इʼयां बुल्ल खिलदे न। पर लोक अजकल सोचदे न भई एह्दे बिच अगर अस थोह्ड़ा ते दो शब्द पंजाबी दे जोड़ी ओड़चै ते साढ़ा मान बधना। पर साढ़ा मान केह् बधना, अस उल्टा ग्रैह्न पंजाबियें बी लाई ओड़ने ते पंजाबियें दी बोल्ली बी अपनी जगह ठीक ऐ, पर जिसलै अस ओह्दे बिच अपने आह्ली घसीटी ओड़ने आं जां साढ़े आह्ली दे बिच ओह् घसीटदे न, ते एह्दे च इक जगेर बक्खरा गै लगदा। पर जिसलै अस ग्रांऽ च जन्ने आं, ओह् ग्राएं दे लोकें कन्नै गल्ल कत्थ करने आं, ओह्दे च एह् निं लगदा भई कोई ओह् बनावटी गल्ल होंदी, बिल्कुल कुदरती। जिʼयां कोई मां बजुर्ग बैठी दी ऐ, उसी सोआल में करना, ते जे कोई सस्स नूंह् दा टप्प गै खोह्ल्ली ओड़ै ते ओह् दिल खोह्ल्लियै पौन औंदा ना, जिʼयां कोई अंदरें ओह् दिल खोह्ल्लियै पौन औंदा, ते उʼऐ नैचुरल गै लोकें गी लभदा ते ओह् बड़ा अच्छा लगदा। ते केईं बारी साढ़े, हून तुस गल्ल पुच्छा दे भई कुतै सकून मिलने आह्ली, सकून मिलने आह्ली एह् गल्ल होंदी कि जिस ग्रांऽ च में जन्ना, मेरी पैह्लें कोशश होंदी ऐ कि उत्थै कोई देवी दुआले दा कोई ऐसा देव स्थान होऐ, उसी में प्रोजेक्ट करां। ते इक बारी चनैनी पतनगढ़ रोड दे उप्पर तनास ग्रांऽ पौंदा। अच्छा। तनास ग्रांऽ कोला कोई 3 किलोमीटर अंदर ढक्की चढ़ियै ते इक बुड्ढा केदार जगह। अच्छा। ओह् ऐसा देव स्थान, इक गुफा ऐ जित्थै शिव जी दा एह् पूरा, मतलब, लत्त जेह्ड़ी ऐ, ओह्दे दर्शन होए दे न। अच्छा। आप शंभू ऐ। ते में लोकें गी जिसलै इतिहास पुच्छेआ भई एह् किʼयां, एह् लत्त नुमा जेह्ड़ा एह् दर्शन कैह्दे न, उʼनें दस्सेआ कि जिसलै भस्मासुर गी वरदान देइयै शिव जी ने ते भस्मासुर उंʼदे मगर लग्गे न, उंʼदे पर गै हत्थ रक्खने बास्तै, तो छप्पियै इत्थै बैठे न। जिसलै इत्थै बैठे ते उंʼदा बाकी शरीर ते उस गुफा च ढक्की गेआ, पर गोडा रेही गेआ। ते उन्न भस्मासुर ने अपनी पंजें उंगलियें कन्नै, पंज इद्धर ते पंज इद्धर कन्नै उंʼदा गोडा पकड़ी लेआ, पर में सिरै पर हत्थ रक्खना। पर उत्थै फिर ओह् सिल पत्थर होई गे ते ओह् सिल पत्थर दी अज्ज बी ओह् सिला उत्थै ऐ। ओह् जिसलै दिक्खी, में आखेआ, साढ़े जम्मू दे बिच इन्ना पवित्र स्थान ऐ, पर लोकें गी पता नेईं। जिसलै में ओह् टैलीकास्ट कीता प्रोग्राम, लोकें दे जिसलै काल आई, उत्थूं दी यात्रा बधी, फिर सकून मिलदा भई कुछ असें बी कीता अपने, जी, प्रयास, जी, कन्नै। जी। जी। ते प्रवीण जी, में तुहानू इक होर चीज पुच्छां भई जिʼयां तुस बक्खरे बक्खरे ग्राएं जंदे ओ ते उत्थूं दे पकवान बी तुस, में दिक्खेआ भई काफी उसी चखदे ओ ते उंʼदे बारे च कुछ दस्सो भई केह्ड़े ग्रां दे केह्ड़े केह्ड़े पकवान तुहानू अच्छे लग्गे और साढ़े दर्शकें कन्नै बी जरा सांझे करेओ प्लीज। सच्च गल्ल सनां ते पकवानें दे उप्पर जिसलै गल्ल औंदी ऐ ते केईं मिगी फोन औंदे, "महाराज, बड़ा रज्ज लाई आए ओ तुस।" ते दिक्खेआ जा, खंदा ते में लब्भना, जी। में थोह्ड़ा हारा ग्राह् चक्खना, पर सोआद जेह्ड़ा ओह्दा, ओह् लोकें तक्कर पुजदा। केइयें दी जीबा बी पानी औंदा, में जिसलै बोलना ना, ओह् सचमुच औंदा। साढ़े डोगरें दे पकवान गै ऐसे न। घ्यूर ते साढ़े पकवानें दा राजा, ओह् हर ग्रांऽ जिसलै में जन्ना ते घ्यूर पैह्ले पक्के दे होंदे, नेईं ते केइयें चरोलियां पका दा, कोई चिल्ले बना दा, कोई मालपूड़े बना दा, एह् मतलब चलदा गै रौंह्दा। पर साढ़े हर इक पकवानै दे बिच सब तों जैदा ओह् प्यार झलकदा जेह्ड़ा आओ भगत ऐ लोकें दी, ओह् भावना होंदी अंदर। ओह् भामें कोई मंडे बी पकाग ना, भावना ओह्दे अंदर, ओह् जेह्ड़ी अतिथि गी सुआगत दे भावना होंदी ना, ओह् झलकदी ऐ ते ओह् हर इक जेह्ड़ा मिगी सोआदला लगदा। पर सोआद मेरे मुंहै च होंदा, मिठास मेरे दर्शकें गी दूर तक्कर मिला दी होंदी ऐ। दिक्खो जी, एह्दे च कोई शक्क नेईं प्रवीण जी, भी जेह्ड़ा तुस कम्म करा करदे ओ ते लोकें दा प्यार ते तुहानू काफी थ्होंदा ऐ। लेकिन कोई संस्था ऐ तुहानू कुतै सम्मानित बी कीता कदें, जित्थै तुहानू लग्गेआ होऐ मेरे कार्य गी जेह्ड़ा ऐ कि लोकें इसी सम्मान दित्ता ऐ, लोकें इसी दिक्खेआ भी, हां भी एह् बंदा कम्म करा दा, कदें तुहानू जी? अगर दिक्खेआ जा ते साढ़ियां जेह्ड़ियां संस्थां बनी दियां ना, जी। जेह्ड़े डोगरी बास्तै कम्म करा करदे न, जेह्ड़ी नामी संस्था बड़ियां न, आखदे नमीं डोगरी संस्था ते परानी डोगरी संस्था, जी। जां साढ़े बड्डे बड्डे प्लेटफार्म न जेह्ड़े संस्थाएं गी अज्ज तक्कर कोई सम्मानित करदे न, ओह् अज्ज तक्कर कुसै ने बी असेंगी सम्मानित नेईं कीता, कुसै ने बी सम्मानित नेईं कीता। पर में बड़ियें जगह जिसलै जन्ना कुतै, ओह् मिगी चेता औंदा, जिʼयां सुद्धमहादेव आह्ले इलाके च गेआ ते में इक मेला हा ते उस मेले दे बिच एह् साढ़े कलसी गन फैक्ट्री आह्ले बरिंदर कलसी होर, जी। इʼनें बी उत्थै छिंज दा मेला करोआया ते बाद च उत्थै पूरें दे बिच सम्मानित कीता। इक सम्मान केह् होंदा, कोई खोली इक छोटा जेहा मोमेंटो जां शाल दुशाला देआ ते ओह् बड़ा बड्डा होंदा साढ़े वास्तै। सम्मान होंदा। उʼनें उत्थै सम्मान मिलेआ। जसरोटा दे बिच जिसलै जसरोटा बरादरी दा प्रोग्राम होएआ इक बारी, जी। अज्ज इत्थै बैठे दे आं अस, इत्थै बी उʼनें बरादरी ने मिगी सम्मानित कीता हा, मेरे ख्याल च 2012 जां 13 दी गल्ल ऐ। ते इक बारी साढ़े सांसद हे मदन लाल शर्मा होर, जी। उʼनें इक मित्र मंडली नांऽ दी कोई संस्था बी ओह् चलांदे न, अच्छा। मंडली मित्रां दी, ओह्दे बिच उʼनें सम्मानित कीता, उʼनें बुलाया, बाकायदा इक दुशाला, शाल दुशाला मोमेंटो देइयै सारे लोकें दे बिच। पर एह् लगदा जिसी कि डोगरी कन्नै प्यार होग, सम्मानित उʼऐ करदा। ते जी। जिʼनें कोई ओह्दे पर सियासत करनी ऐ ना, कोई जिʼयां संस्था बनाई ओड़ी, बैठी ओड़ी ते आपूं बिच्चें इक दूए गी, हां जी। अवार्ड दिंदे रेह्, जी। उʼनें उʼऐ किश करना। कम्म करने आह्ले दी कदर सिर्फ इन्नी होंदी। में ते आखना मिगी उʼनें अवार्ड दी इन्नी खुशी निं जिन्नी लोकें दा प्यार मिलदा। प्यार ऐ, जी, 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 जी। दूआ प्रवीण जी, जेह्ड़ी साढ़ी मां बोली ऐ, साढ़ी डोगरी भाशा ऐ, जेह्ड़ी अस बोलने आं ना, ते इंʼदा जेह्ड़ा हून आने आह्ले जेह्ड़ी साढ़ी नमीं पीढ़ी ऐ, इंʼदे पर बड़ा दारोमदार ऐ। जी। केह् आखना, केह् सनेहा लागे तुस साढ़ी आने आह्ली पीढ़ी गी, भी डोगरी गी किʼयां एह् बोलन और एह् झक्कन कैंह् निं इसी डोगरी गी बोलदे, की झकदे न? थुआढ़ा केह् आखना एह्दे पर? में ते आखना कि अज्जकल लोकें फैशन बनाई लेदा। जी। में ते आखना पैह्लें मां बोली ऐ। इक खुआन बी मिगी चेता औंदा, आखदे, "मनै दे बुआल जेह्ड़ा माऊ ने निं खोलदा।" आहा। "मनै दे बुआल जेह्ड़ा माऊ ने निं खोलदा, डोगरा ओह् कैह्दा जेह्ड़ा डोगरी निं बोलदा।" वाह, वाह, वाह। ते अज्जकल लोक अपने आप गी डोगरा तां गै खुआई सकदे जे डोगरी बोलन लगदे। बिल्कुल। हून प्यूंदी भाशा बोलियै बी कोई डोगरा बनी सकदा। जी। पर अज्ज मिगी एह् लग्गा दा भई जेह्ड़ी मां सतुल्ल भाशा गी भुल्ला दे न, कल इʼनें अपने माऊ गी भुल्ली जाना। एह् मामां बी कोई होर गै पालङन। जी। कि होआ दा बी ऐ। मां प्यो इत्थूं बच्चे पढ़ाने लखाने बास्तै कोई बंगलोर भेजा दा, कोई कुत्थै जा दा, ते उत्थै जाइयै केह् करदा, उत्थै गै कोई कुड़ी तुपदे ते ब्याह् करी लैंदे, पिच्छों मां प्यो बी कल्ले रेही जंदे, मां बी दूई बनी जंदी उत्थै। एह् चीज होआ दी ऐ। पर जेह्ड़ा अपनी जड़ें कन्नै, अपनी भाशा कन्नै जुड़े दा होग, ओह् कदें जाइयै दूई सभ्यता दे बिच ब्याह् नेईं करदा बच्चा। जी। इस उʼऐ जंदा जिन अपने जड़ां छड्डी दियां होन। साढ़ी डोगरी संस्कृति दे बिच बड्डे दा मान, इज्जत, सम्मान, ओह् प्रेम भाव पनपदा ऐ। ते जेह्ड़ा उस कड़ी कन्नै जुड़े दा होग ना, ओह् दूए कल्चर दे बिच अपने आप गी स्थापत नेईं करी सकदा। जी। इस बास्तै में आखना भई जिसी माऊ कन्नै प्यार ऐ, उसी मां बोली कन्नै बी प्यार ऐ। जिसी मां बोली कन्नै प्यार नेईं, उसी अपनी माऊ कन्नै बी प्यार नेईं। जी, जी। ते हून प्रवीण जी, तुस इक डुग्गर विरसा नांऽ दी जेह्ड़ी संस्था ऐ, तुस एह्दे कन्नै जुड़े ओ, ते किʼयां सफर थुआढ़ा इंʼदे कन्नै शुरू होएआ, और तुहानूं केह् सोचियै तुसें दिक्खेआ भई इंʼदे लोकें कन्नै जुड़ना चाहिदा? दिक्खो, बहुत सारे प्लेटफार्म ऐसे न जेह्ड़े बाईलिंगुअल, मतलब, अपने चैनल चलांदे न। डोगरी बड़ा घट्ट टाइम मिलदा कुतै बी। जी, जी। पर इक इʼयै डुग्गर विरसा पेज ऐसा मिगी लग्गेआ जेह्ड़ा अपने आप गी संपूर्ण प्रमाणित करने बास्तै त्यार ऐ कि अस डोगरी बास्तै कम्म करगे। गल्लबात बी डोगरी च होग, गीत संगीत बी डोगरी च होग, अपने कोई चुटकले, नाटक जेह्ड़े चलाने, ओह् बी डोगरी च होन, ते रग रग दे बिच डोगरी बसाने आह्ला। में आखेआ, साढ़े लहूए बिच जे लहू दौड़ग डोगरी आह्ला, नमीं संस्कृति गी। अज्ज इक चीज़ होर बी ऐ कि लोकें कोल टीवी दिक्खने दा टाइम निं ऐ। जी, जी। सोशल मीडिया कन्नै जुड़ियै चलदे फिरदे कोई अपने आप गी दिखदा, कोई 5 मिंट बी मिलदे ते ओह् फटाफट फेसबुक आन करदा ते ओह्दे बिच कोई बी चीज़ दिक्खियै। ते मिगी बी ऐसा लग्गेआ कि अगर एह् संस्था मिगी बुला दी ऐ ते मेरे बास्तै इस तों बड्डी सम्मान दी और मान दी कोई जगह नेईं। में मी अपने आप गी समर्पित कीता और इंʼदे कन्नै रूबरू होएआ। और चार पंज साथी तुस जुड़ियै सारे कम्म करा करदे ओ, उंʼदे बिच में अपना बी साथ पाया ते अच्छा लग्गा। ते प्रवीण जी, केह् मनै च इक दिलै च थुआढ़े केह् ख्वाहिश ऐ भई हून में अगला टारगेट एह् होऐ जां डोगरी मां बोली साढ़ी जेह्ड़ी ऐ एह् कुत्थै केह्ड़े मुकाम पर तुस इसी दिक्खना चांह्दे ओ और किʼयां होग? दिक्खो जी, बेसिकली सच्चाई एह् ऐ कि डोगरी, में पैह्लें गै सनाया भई इन्नी मिट्ठी भाशा ऐ। मिगी केईं लोक आखदे, "महाराज, जिसलै तुस बोलदे, थुआढ़े मुंहै च फुल्ल खिलदे न।" में आखेआ, "फुल्ल सारें दे मुंहै च खिलदे न, पर फुल्ल सांभन निं होंदे थुआढ़े ला।" अगर प्रयास करो, हर इक दे मुंहै चा जेह्ड़ा इक इक डोगरी दा शब्द ऐ, ओह् फुल्लें आंगर गै निकलदा, क्योंकि इʼयै इक भाशा ऐ जेह्दे बिच मान सम्मान ऐ, इज्जत ऐ। साढ़े गुआंढी प्रदेश दे बिच बोल्ली जेह्ड़ी, उसी खड़ी बोल्ली आखदे न, हां जी, हां जी। क्योंकि हर शब्द दे बाद च कोई ना कोई गाल पनपदी ऐ। पर साढ़े डोगरें दे बिच जी शब्द लाइयै कुसै गी पुकारना, बुलाना, आला देना, जी, जी। ते ओह् जी शब्द ओह्दे कन्नै जुड़े दा, मतलब मान इज्जत जुड़े दा। ते मेरी एह् सोच ऐ भई इस भाशा दे उप्पर क्यों निं इक इंडस्ट्री खड़ी होऐ जेह्दे च लोक कम्म करन, फिल्मां बी बनन, नाटक बी बनन, कोई ऐसा प्लेटफार्म बी होऐ जित्थै एह् सब किश होऐ, लोकें गी मजबूर करी ओड़ै, ओह् चीज़ बार बार जिसलै दिक्खन सुनन ते मजबूर करी ओड़ै, ते ओह् भाशा जेह्ड़ी अपनी दोबारा बोलना शुरू करी ओड़न। आखदे मुफ्त भाशा ऐ, घर बोलने दे, एह्दे बिच रपेऽ निं लगदे, मां प्यो कोला सिक्खनी, भैनें भ्राएं कोला सिक्खनी। बाकी कोई भाशा तुसें स्कूला च दाखल होने पौना सिक्खने, अंग्रेजी सिक्खनी, स्कूल पढ़ने जाने पौना। बिल्कुल, बिल्कुल। पर मातृ भाशा जेह्ड़ी मुफ्त थ्होंदी ऐ, ओह् मां प्यो कोला, अपने भैनें भ्राएं कोला, अपने बजुर्गें कोला, जिंʼदी गोदी च खेढदे ओ, उत्थों थ्होंदी, पर रोकना निं चाहिदा बच्चे गी। ओह् पिच्छे दिन लंघी गे जेह्ड़े मावां तमाचे मारदियां हियां, बच्चा कोई डोगरी दा शब्द बोलदा। हां जी, हां जी। पर अज्ज मेरे ख्याल च ओह् तमाचे साढ़े अपने पर पवा दे, अगर अस बच्चे गी नेईं बोलन देचै ते। जी, जी। ते प्रवीण जी, डुग्गर विरसा दे दर्शकें गी थुआढ़ा केह् सनेहा ऐ? बस मेरा इʼयै सनेहा ऐ, अपना प्यार, एह् मखीर जिन्नी मिट्ठी और साढ़ी एह् ताज जेह्ड़ा पग्ग ऐ, एह्दी जिन्नी सुच्ची भाशा ऐ, इस भाशा दा मान रक्खेओ, सम्मान रक्खेओ, अपने तीज तेहारें गी अपने तरीके कन्नै मनांदे जाओ। जिʼयां परानियां बसाखियां, ओह् जे पराने लोह्ड़ी दे डंडारस, उʼनें चीजें गी दोबारा बापस लेओ। मेरा इʼयै सनेहा ऐ और में ओह्दे बिच प्रयासरत ऐं, साथ थुआढ़ा बी चाहिदा सारें दा। जी, जी, जी। ते दोस्तो, एह् हे साढ़े कन्नै अज्ज प्रवीण शर्मा होर, जिʼनें विस्तार कन्नै दस्सेआ उंʼदा सफर किʼयां शुरू होएआ और डुग्गर विरसा कन्नै किʼयां जुड़े और आने आह्ली सोच केह् ऐ। सानूं पूरी उम्मीद ऐ भई इंʼदे कन्नै मलाटी तुहानूं बिल्कुल पसंद आई होग और अग्गें बी अस तुहानूं होर मन्नी परमन्नी दियां जेह्ड़ियां शख्सियतां न साढ़े डोगरें च, अस उंʼदे कन्नै तुहानूं बुलांदे रौह्गे। ते अगली कड़ी ताईं जै हिंद।